Salute à tutti, È campà quì in a pieve di a Ghjuvellina, settimana nostra, quarta tappa in paese di Castiglione, m'aghju da ritruvà à Philippe Colonna, chì ghjè cunsigliere municipale è avia un'intrapresa di massuneria cù u so fratellu. RCFM, È campà quì. Allora, u mo parcorsu à mè, simu stati in cuntinente pendente uni pochi anni, chì u mo babbu era funziunariu, è dopu, quandu emu avutu 20 anni, emu dettu: "Avà ci ne vultemu in Corsica." È in Corsica simu venuti à fà l'armata, Sulinzara, è po, cum'è noi aviamu i brevetti di chaudronnier, chaudronnier in Corsica ùn ci n'era micca, à parte Femenia, ma Femenia, avia cumbusciatu i débouchés, è emu fattu u CAP di massuneria in Corti, à l'AFPA. È dopu, cù u mo fratellu, simu stallati in paese, in paese emu travagliatu, in paese. È quì face almenu 48 anni digià. Avà simu à a ritirata, tremindui simu. È po u paese quì, simu à un'altura di 720 metri in piazza di a chjesa. Simu nantu à una cresta, à mezu à dui ghjargali. U ghjargalu di u Latinu è da st'altra parte u ghjargalu di Terriola. U ghjargalu di Terriola piglia a so surgente in a Scaffa, u canale di a Scaffa. È simu in pè à u Pinzu à Rundinaia, chì face 1658 metri, è u più altu di a cumuna hè a Cima di i Mori, face 2180 metri. È ci hè assai pruminadori chì venenu quì per cullà in a Scaffa è in a Cima di i Mori. Ma dopu ci hè u ghjargalu, nò? Chì i zitelli l'estate vanu è si bagnanu in l'onda, si chjama l'onda di i Culombi, ghjustamente, una grande onda chì ponu nutà. D'inguernu simu à pocu pressu 20, 25, d'inguernu. Dopu, in simana quessa. Dopu u sabatu è a dumenica simu appena di più. Allora l'estate, da 20 à 25, cullemu à 120, 130. L'estate ci hè u mondu. Hè pienu u paese, tutte e case sò piene, è zitelli chjuchi è grandi ci n'hè assai, assai ci n'hè. È ci hè un'equipa di giovani chì s'occupanu di l'associazione di giovani, è si sentenu tutti bè, è preparanu e feste per u mese d'aostu, è d'altre feste, noi, perchè femu una festa almenu una volta à u mese per tutti i paisani, femu. È cusì tuttu si passa bè. È dumane ci n'anderemu in paese di U Pulasca per ritruvà un baccaghju, Paul-François Battestini. À dumane. RCFM, È campà quì.